C'è una che non va. Ecco, è finito. Bravo.